Сынтәа Аԥсны жәлар рпоет, Адыгатәылеи Ҟабарда-Балҟариеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса ҵит. Ари амш аҽны Аҟәа ашәҟәыҩҩы ибаҟа аҿаԥхьа еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, акультуреи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи русзуҩцәа, Аԥсны аиҳабыра, Жәлар Реизара адепутатцәа, арҵаҩцәа, ашколхәыҷқәа. Урҭ абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Есышықәса апоет ду игәалашәара аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла. Аԥсуа поезиа арҿиараҿы, апроза, апублицистика, иара аҭҵаарадырра уахь иналаҵаны, афольклор, Баграт Уасил-иԥа ирҿиара амҽхак шаҟа иҭбааз зегьы ижәдыруоуп. Аԥхьаӡа иргыланы ипоезиа жәлар ирпоезианы иҟалеит. Иахьакәзаалакгьы ажәлар ирылаҵәеит, дара иртәны ирыдыркылеит. Аԥсны уаанӡатәи аҳәынҭқарра ду ҳаналаз, аԥсуа ибжьы ус анҭыҵ инарҭбааны игартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аныҟамыз ижәдыруоуп. Алитература ала, аҟазара ала, аспорт ала, анаука ала, абас еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа рыла Аԥсны ахьӡ анҭыҵ идыргон ҳаинтеллигенциа, ҳарҿиара аус иаҿыз. Баграт Шьынқәба убарҭ раԥхьа дгылан. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы, апоет, ашәҟәыҩҩы, ижәдыруеит апроза ашҟа даниасгьы, ироманқәа акырӡа инарҭбааны еицырдыруа ишыҟалаз, аԥхьаӡа иргыланы ироман «Ацынҵәарах» акыр бызшәақәа рахь еиҭаргеит, ижәдыруоуп. Уи инаваргыланы ироман «Ахаҳә еиҩса» аӡбахә мҳәакәа иузныжьӡом, избанзар, уи убри аҟынӡа сахьаркыратә ҩымҭоуп, ҳәарада, аха уаҟа иҟоуп зегьы аԥсуа изыҳәан, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо иахьа, аринахысгьы. Абри ашәҟәы аныҟала аԥсуара ахаан иӡӡом, аԥсуа дшаԥсыуоу ихаҿра еснагь иныҟәигауеит. Абарҭқәа зегьы иаҳдырбо убри ауп, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ ҳажәлар рзы ахаангьы хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Аԥсны еицырдыруа апоетцәа Анатоли Лагәлааи Гәында Сақаниаԥҳаи Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ақәа леиуеит аҭра ԥжәазшәа, аҵх мацәысла игәыршьҭоуп, адгьыл уапак ашәнаҵазшәа, еиқәылашьца ҿыцха ишьҭоуп. Аҽуаҩ изыцә шышьацәхыԥла, аҵх дыԥхьаҳәо нырцә дықәҿоуп, анаатә ишьҭоуп уӡла-уӡла, уаԥхьаҟа амҩақәа рхәашоуп. Аӡиасқәа дырзынкылом, цҳа хымзаргьы уи дшәаӡом, мҩа бааԥсызаргьы уи даангылом, имҩа дыруп, дыхҟьаӡом. Сахьак днахуеит иара игәыӷра, ԥенџьырк аҵх лашә ихдаҩо, дадибалоит абла гәыӷра, лиарҭа дылатәоуп дгәырҩо. Лабжыш цырак ицырцыруа, лӡамҩа цаҳә-цаҳә инахьшәоит, абри мшынуп, абри дзыруам, абри дахәаҽыр ҳәа дшәоит. Чмазара цәгьак сылаҽит, сахьымаара сашьҭырцы, џьаҳаным гәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭан, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыҩни сыбнеи сгәараҭеи зегьы ргылт иҿыхацәан, аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит, ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыраҵа скылыршәан. Аԥсра еиҭасчычоума, сара сацынгьы самҵаршәыз, кыр ихьрангьы дыҟоума, бзиабарак иаӡыржәыз? Иныҳәоуп ажәлар, Баграт иҩыза дызмоу апоет, Анцәа илԥха ҳамоуп. Иҟаӡам бхабар, џьаргьы игом быбжьы, аҵраҿ ацәыкәбар ашәа ҳәоит шьыжьы. Ишызбац избоит ашҭа, агәашә, аӡыхь, алмахәқәа зазоит, иаҵақьуа акәыхь. Нҭыҵ ишуеит ала, дыццакуеит ҽуаҩык, ддәықәлазар ҵыхла, харантә шәаџьҳәаҩык. Иҟаӡам бхабар, сагоит агәыҭҟьа, бызлацаз саҳар, сбышьҭалон сыҭҟьа. Арбаӷь хәыҷы ахәдыш, ус кыкы-кыкы, уааӡырҩишь, аӡыш, иуасҳәоит акы. Иуԥшаауа дҵәахуп аӡнырцә анхара, неигас цҳас ихуп аҷкәынра, аҿара. Ацҳа сықәлар сшәоит, сышықәсқәа хьанҭоуп. Раида, гәышьа сҳәоит, раида, гәыӷырҭоуп. Аиԥылара иалахәын Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Урҭ иазыҟарҵаз Баграт Шьынқәба иналукааша иажәеинраалақәа исахьаркны ирыԥхьеит. Аԥсаҳара гәыдымӡало, иӡҩыр ашәыб ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала, амчи алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз абла хаҵ? Ахра агәамоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац. О, сыԥсадгьыл, са сукәыхшоуп, шарԥаз ашәаԥшь уҿыкәыршоуп, уалызбаауеит ашьыжь шара, ушԥассиру сылашара, абла ҭаауеит шарԥыеҵәа, ааигәа-сигәа ҵыс иаҵәа, иршанхагоуп ирхылҵуа ашәа, џьара шәарҭак ыҟаӡамшәа, Аԥсны, узбоит ушашаӡа, даҽа насыԥк са сашьҭаӡам, насыԥ сымоуп ашәа узысҳәарц, уара узыҳәа сыбжьы ҭызгарц. О, сыԥсадгьыл, са сукәыхшоуп, шарԥаз ашәаԥшь уҿыкәыршоуп, уалызбаауеит ашьыжь шара, ушԥассиру сылашара. Флоренциа ажәҩан амра икыдыз, ашәахәала схы зҿахысҭаз. Уи аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡ, лыжәла сазҳәарыда? Дзырццакуази, илзыԥшыда, ма слыхьӡап ҳәа лышьҭихыда? Знызаҵәыкоуп уи данхьаԥшыз, аха лылаԥш аума ишамчыз? Мшын иаҵәаран ишҵаулаз, иаасылжьит уа сахьгылаз. Амацәыс еиԥш иара схьысит, аԥырԥырҳәа амца схысит. Шьаҿак уаҳа сҭыԥ сзахымсит. Еиԥырнагеит сгәыӷреи сымчи уи. Леонардо да Винчи имадоннақәа рыӡә лакәзар, иара ԥхыӡзар, иара лакәзар. Иалшаӡазеи лаԥшымгьарак, саргәаҭеиуан аҽнынтәарак. Ишԥа, ишԥаԥагьаз лынаԥшышьа, исҳәеит усҟан. Бца, бцагәышьа, исзымдыруа бара аԥҳәызба. Лсахьа цәырҵит ба банызба, наунагӡа сара исыцу, сахьцалакгьы сгәы зысҿыцу, сыҷкәынрагьы зыргәаҭеиз, санышлагьы зырԥеиԥеиз. Лара, лара, насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба, кофта шкәакәа. Еизаз зегьы ҭабуп ҳәа раиҳәеит Баграт Шьынқәба иԥа. Президент аԥхьа дыргылан, ҭабуп иасҳәарц сҭахуп, премьер-министргьы ҭабуп идуӡӡан. Ахәыҷқәа рықәгылара сылаӷырӡ ааннаргеит еиԥш зны-зынла иҟалаӡом. Анцәа шәиныҳәа, ҭабуп зегьы иааз, аџьабаа збаз. Баграт Шьынқәба ирҿиаратә мҩа хациркит апоезиа ала, апрозатә ҩымҭақәа иреиҳау жәларбжьаратәи азхаҵара роуит. Убас аԥсуа литература ахьтәы фонд хазырҭәааз аҩымҭақәа иреиуоуп ароманқәа «Ацынҵәарах», «Ахаҳә еиҩса». Иҩымҭақәа жәпакы еиҭагоуп еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Иара дызлаҩуаз аԥсуа бызшәа акырӡа ибеиоуп, иԥшӡоуп, игәылҭәаауп. Баграт Шьынқәба ихьӡ адҳәалоуп аԥсуа литератураҿы ажанр ҿыц ацәырҵра, иажәеинраалоу ароман. 50-тәи ашықәсқәа рзы ашәҟәыҩҩы инапы злакыз аԥсуа-абаза жәларқәа рфольклори ркультуреи ирызкыз иҭҵаарадырратә усура ԥсаххоит ауаажәларра-политикатә усурала, аха ишәҟәыҩҩра ахааназ инимыжьцызт. Уи далырхит Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩыс. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра аҳаҭыраз ҳтәылаҿы аҭҵааратә конференциақәеи апоезиатә хәылԥазқәеи реиԥш иҟоу еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.